Supaya aku mamai, ada kuah jabe, maina ma sigai langit ni. Amun mamai ma tane iru ada bisik-bisik, angkalap-kalap. Malalu ngapu. Malalu ngapu. Ati ni, malalui na, amun kuah ranu, ada kuah patuk saluang, kuah jaman riru. Jaman riru. Balalu ati ni aku nerau ina, supaya hanyu pakai aku nerau, ku muba, ku marak, ku mangil paguruanku, isa unengku ngabit nginte surung andri sigai. Balalu pertama yeru. Ati ni i Kakah Amas Artumu. Biar hanye matei watang tenga, haut lumun pakun munuk, balalu laku hawi hanye riang erang panalewas, rueh rueh panarewang angin, laku hawi muneng hakawi hakawan hawi ku hadapan. Daya ekat aku natau malakuakan ni. Nah, balalu pada lagi ati ni supaya aku mamai mamau. Kali ini ada isa muah jabai mainan aku sigai. Amun kuah tari ada. Ati ni. Ya, lain-lain gini ya. Kare gini. Kawelo pada angkalap-kalap kalu bayu ngepu. Balalu ina, balalu munan Patah Mabirik Paru. Hanyu haut matei amajanet. Biar hanyu haut matei watang tenga, lumun pakun munuk, pada katabiten hanyu puang matei, kajayaen puang taru lumun. Balalu laku hawi hanyu hakawi hakawan aku hadapan. Aku tekas malakukan. Balalu terakhir iti, ati ni kalirung en lengan ni. Balalu aku nerau, aku muba, aku marak, aku mangil. Ati na nganak tangar Jangka Pelulung, ita inun guntulan-guntulan wakan bitas tane kejo. Naan ni na sakuri-sakuri. Balalu ina pakajianku teka i Kakah Jantang. Biar hanye haut matei watang tenga, haut lumun pakun, sika hanyir uma. Ada bisa mahi harung kebat ku hadapan. Biar hanye haut pelenuhan pancuran, biar hanye haut apa yang tertutup ya. Dari asli Banten le. Ama munun Sabikung Raja Diau ya. Abal kata kajayaennu kuah mamai, abatnu ngarawah ina amah haruk. Ulah harapan wajib anak yang mengandung, harapan wajib anak yang. Amun padi hanye. Belum kali rugi. Amun yang bilang arti ini. Sowan anak udah mau pada banyak kata kawan kita mati. Ulah. Ulah. Anak, die natungkal. Diri natungkal dulu. Die na tampung tawar dulu. Ni sa anu naun natu die, amun naun ragu-ragu, die aku uweng tatungkal. Puang lagi ada pamilik. Anu, nahamen nyandi ngei patawar, die takam bakal kurasi, kalau ya uli kabeh sama, eh. Ya. Aku masih kayu 10 ganti rupa. Hampe tapi pamakayan ni ru masih, masih kawit sinte surung sigai lagi. Ene, amun anu, wah, aku puang usah hampe ngantuk, hampe sa katelu. Arti ni aku ngantuk ari sa paguruanku sa bidang kali ti. Ari uweng ulun angker sa ulun i Kakah Jantang, alias i Pagujek. Die yiru sa pada paguruan. Luban ari aku masih hilau, masih biasa. Mira paguruan. Memang paguruan terakhir ini. Bila sa puang baguru, ang iru terakhir napuwi. Die maka padi, takut die maka padi, belum ngajari habat yang ulah mangantak. Amun aku puang nerau guru. Kalau aku nerau guru ari sa rueh, telu, epat, dime ni, aku na ma hanye i Jantang, atau biar hanye matei tenga lumun pakun munuk. Kawan kakatuhen kajayaennu iru, iru puang uma wawai, puang turun. Arti ni masih nasamung tuku daya aku. Daya iru entah aku nanti narutuk, entah aku kawit sinte surung sigai. Itah naparabunu, natutur labi dayanu. Kawan kakatuhennu iru masih iru nasamung natuku daya aku. Pakai si iru pak, maka tau. Ya, ya, ya. Maka tau aku nyamsasang hampe itati. Nah, amun mengenai maulah gawi pihak raja, nyumpuh gawi ngampuriran nyanak ampun niku raja. Neu wat takam iti uweng sa neu malalan gawi mangkuwian. Wat takam iti pamalasan. Semula pamalasan kantor bupati. Semula turun-menurun teka sadi manyadi. Bilamana naan kegiatan takam, atau ulun sadi 20 taun taruh kasai. Maka anu, biro, lalu. Udah nutur lagi huang maka padiliun, pariman, huang maka jari ina jame atau kali ini. Jari ari aku, aku nerau, aku natungkal. Hairu tasarah naun, aku na pada huang sisi tiba, arti ni, balalu sambil jalan, apa naun ini? Niru. Aku puang tau sa manimuk gunung malampau sagara. Aku puang tau sa laki-laki di Kutai, manuk-manuk di parau, aben katau dayang kapanai. Aku puang tau sa nipe katelen karah karungkup pulang gawi takam iti. Dia takam iti naun iri 10 damang, aku na ekat wakil damang. Nah, amun kekuasaan ni penuh ni hang damang. Namun kepercayaan Pa Damang lawu ni ma aku. Nah, inun aku balalu inun sa naguru aku na tutur lawi daya Pa Damang teka Karusen Janang. Lawu ni balalu ma aku. Sesuai kala talenta ku, kala kataruen ku, sa malaksana ma gawian kaiti. Aku siap malaksana. Tetapi hawuang ina na, hakira-kira ku kawan datu telang tuha lamungan kesai lawi. Aku puang tau sa yiti antuh ulun upak mapak ngalau talakun rupung puyuh iti ngalah hintai wulan. Mungkin kawan salah ni iru. De iti masih antuh ulun, amun de dintung dayu. Aku hanya takam ina sa bere murut. Nukan masuk dayu. Ati kasura. Sidang sisiar. La tu ala inun iru terjadi ini. Kehidupan teka bahukum adat, baja makala sa iru pasti teka Nansarunai. Jadi hang tane Nansarunai, taliku tane ngamang talam, naan ngaran ulun Lulang Awat. Balalu hanye na uma wuang tumpuk iru tapi hanye na rerai welum. Balalu ekat naan hanye na samelum erang kaukui winsi. Ya. Dami hanye tulak ma ume uma samiding pi ume, dami uma manrus hanye semula. Uma manrus. Wuang hungei dami eau ni hanye pasiar hanye tatap uma pasiar. Ekat dami au kariwe kepek kinra amau adat ni iru. Manre hang iru puang tau tulak teka ye Lulang Awat. Jadi iru puang ekat waktu isa sangat. Ati ni teka awal hanye nyamelum iru hampe hanye haru hante sekak hampe. Ati ni hanye na haut, ati ni hampe dime enem taun. Salenga naan perubahan pada ketika iru. Wano sayo hanye. Jadi ketika arti ni hanye nani itu eh. Arti ni mungkin yina mawe kaputungan sana kan, piru gana mungmihingit la na takam tau gana kina. Salenga set tingka marta piru balalu matuk. Dami matuk piru bulu wiri pitik. Bulu ang yaru bulu isa lenga indra. Iya winsi. Dami tadi akhir ang kerawa kepek-kepek bulu sendiri kepala bapak ina. Nah, jadi teka erang anrau hampe rueh anrau pee yina ina. Iya. Isa baka. Inu hanye mahanang. Bulu manana bulu baka bangkak abu terbangun hinsang ang lele kuat ina. Jadi teka erang anrau, rueh anrau, telu anrau hampe erang minggu, hampe erang wulan, hampe rueh telu wulan hanye pagin puku le bagarak. Ini ngurus pee ni iru. Jadi hampe ati ni suei wulan labih rueh telu anrau salenga yina tebuk puhi. Dami puhi na salenga naan. Enda wuang na na hanye bangkak kina ni enru. Erang kulun iya wawei. Jadi iya wawei yina teka hanye. Idung era ina wisi sina ni enru. Jakur meo kami upaku. Balalu iya ina balalu na samelum. Dami na samelum daya ni, yina bujur anak puang anak teka tulung diri ineh ni tapi teka hanye. Bulu iya ina dami hanye mamai bujang. Bulu takam puna memang rewel. Ketika mamai bujang. Iya. Balalu iru eau tegei ambah ni iya la tu, bulu iru anu sangit. Jadi ketika hanye ni haut bujang ati ni, bulu hanye iru pada saat iru hanye nganru. Dami sa ambah ni ru salenga iba negei. Iru, tebak mu, pepaya. Makai baru. Palus puhi ang ina ni. Bulu hanye anak nila. Anu hanye kan sa ambah ni sa tau sa tegei-tegei. Kan kung sa kudaras sila urusan. Balalu, ambah ni na balalu tulak. Tulak hanye balalu. Kesah ni na hanye na bulu puang jari ulun Maanyan. Bulu hanye iru jari here la atau idul pengarat. Hanye puang, hanye Labai Lumiah. Iya, puang sa Labai Lumiah, iru lepuh lumpat eh. Anu? Iya, sa apai-apai tapi. Iya la tu. Mulai pun ni rai gabero, iya. Kung kita ngarat. Nah, jadi hanye na memang bulu ba Islam, bulu badagang. Jadi erang taun rueh taun tanan iya ina, bulu iya iti na ngaran ni Diang Nule ya. Diang Nule. Diang Nule. Diang Nule. Balalu iru. Hanye ni badagang ni rumah sakit. Hanye na puang haut tumpuk Nansarunai, ma subarang. Jawa subarang gurun pampang ipa itu yaru. Berarti hanye na haut jari ulun Islam. Ketika hanye badagang, buah hanye tumpuk Nansarunai lagi. Dami hanye kadinung, tapi de bagun ya dia. Tapi hanye bangkul nyame hanyu na. Dan tatutup pee na. Tatutup pee na. Ai, naku tu. Daya hanye, gana hanye nyimu, hanye. Manjelas ma hanyu. Dia busang itu, eh. Iya. Daya hanye nyimu, hanye anak ni iru. Iya, iya. Hanye bangkul. Tapi puang iru hanye bakapia. Iya, si mu. Nah, balalu hanye na bulu la tu, inun iru malamar. Daya hanye na ulun saudagar kaya, iya ina puang kataruen urusan. Siri baka sabar. Nah, ketika here na haut na dulu untung dan lain sebagainya, hang ina bisa terjadi sa luar biasa tentang here rueh. Inun kan Tuhan ni padimara, inun de na kutukan, inun de na bala-bala. Pokok ni here rueh na baanak hampe puang sekudar. Ya meh lului tebet nente kawa puang betuk. 101. Oh ya. Tuu sa rama. Jadi dami hanye, dami hanye ru la tu ala inun ru ngaran. Arti ni wiwit iru dami hanye ngalabak pasar banruk ulang kaya ri. Bulu kairu hanye here rama iru. Oh, mayu sama kailu ma. Na balalu, hindra andrau ma kariwe. Kariwe, kawan iya iru, here ba lubuk yari, here hang hungei ini uneng manrus, tapian apat paparan, lengan naan hawi, binsi kula sakian lawah, mai. Bulu lengan ni sensia, sensiu, kiri, pangasiri panang anak, panyaru panang apa. Lengan binsi, binsi sadi ru. Raja Perjina. Bulu ari. Bahasa Indonesia ni. Ari, kasibur ni. Kasibur awat, lulang awat, nampak ada rengei. Kebaya. Pagin lawah, pagin meher, meher, sensiu lagi. Pagin rengei. Akhir ni rengei ekat kakana umanya. Kunu ni Allah ya ini. Bulu iti dusa dulat ni. Jatuh isa kebaya. Bau baik ku kataru kalawes di meluk. Tapi meluk dia ini saudagar. Jari akhir aneh, balalu aneh, hanye nak balalu latu. Ngihau siang baleka tinyau balebar awat. Maburik lewan lusun huluk pulai manak mina. Haya ru naan ngarat ni, di itu atau Nini Punyut ulun murunsia isa mahatau. Daya hai Nini Punyut ru anak sebalang gatung adi hukum batu. Iru Punyut tueh dan hanye karasa hukum matei andi hukum welum. Bulu awat tinjak balebar, awat ngalap hanye ru. Bulu tulak kampenye ru. Dami nyengele ru bulu pangkung lutut tetap. Pangkung lutut damai nabang. Amuan hanye dambu. Inan ala. Nini Punyut. Puang ala. Pangkung lutut, pangkung lutut. Pangkung lutut, tetap depan. Yu ele, damai nabang. Amuan hanye ati mentuan itu. Teka buat na ulu sa bulun kai pakut. Dami ati di inuara si Sara. Puang nganupi, na? Hindra yu ele lan ate ni, ate ni. Pagputu, pagputu. Taru gutu takan dudu na liang tula hingang. Iya, iya. Puang, isa, isa. Yang amuat. Kunu niya matei. Sintaru. Inadian mu. Amuat, nanti mentuan eu. Itu. Kaburuk di mana sen antangun atini. Kempu apa? Mau, ile, tengah. Kuwait. Atau langgar bakat, nyamaneh dut det. Wala tatia sa dami tagita, tagitu. Tawayang ka isa. Sa ku butu. Kunu ni sia tipu anre. Bulu muat, inun ni kabar? Awat kah, awat. Aru here lulang awat andi, di lulang di ku karawah hanyu. Nunti, inun masalah ni hang Nansarunai na luwan geger-giru sila tu. Bulu hawi hanye bes. Bulu hanye nunti. Inulang awat nu andi sa tu nunti. Kala'awe masalah kami na, luwan sa iya kami nampe sa hang sa tu na. Iya hanye, hanye ibara. Inun pawaraat niru, anu, balalu awat naun andi, hanyu ngala ani. Naun ngala ani, aku ani nengau naun. Kala kawan iya naun 100 nahilu itu. Ekat huyu here mabe, here tulak teka pinawana, teka hanye. Pakalaan. Iya. Bulu babagi here 100 iru. Bulu dami ninung takam aneh, dami here 100 iru, anak here ru. Bulu behe tulak baruyu. Ma ruyu le. Bulu iru, atau jari patih andi damung. Dami here mapenah keliru, bulu iru here jari mantir. Pujang. Dami minau malalaya, bulu jari usin jari antang. Dami, ya, dami hanye minau lagi. Mata ni. Bulu yiru hanye jari ibek, jari mana? Bulu yiru jari. Yiru murunsia, yiru murunsia asal. Jari dami hanye lah antu alah. Hang yiru naan lagi hengau ni lagi. Naan here ru, hanye katuju kuman hang rare taru. Yiru, isa hanye aur matei bunu. Maka ulun matueh sadi, ya ada aur nguta. Rare taru. Ya. Daya takut matei bunu. Hang sasurahan nampak takam ngaberebe kan, ya, puang iru ulun matueh sadi ada. Pamadi, pamantak. Jadi katuluh iru. Balalu iru sa natunti here. Sadang iru eau nin napalihara. Dami malihara iru, teka rueh kuku iru jari rama. Bulu tatap here pakataru rirat. Lagi hawi, lagi mana, ma latu iru. Ma Nini Punyut lagi. Bulu inun sa rirat ka apa kami? Ya, mani, inun rirat. Dami ngarat ni guna lengkur langit gajah rerau tumpuk lu. Iru ni pakai matei. Iru ini bagian matei, tulung ini. Dami hanye bagian welum, iri na, ini ngaran ni burung guntur, tatak amu mair langit. Ngarat ni. Balalu guna rirat ni. Ini naan ini pakai ati ni takam ijit. Teka alam empat gumi pasang ka balu. Naan takam ngabarasis tumpuk natat gumi halaman. Naan ni. Mula sadi mekang kai. Hindi, iru puang isa. Hau, kira na yun. Hau, hau, hau. Puang isa. Lalu die, bapapatei wurung inun ina naun ni? Wurung si Dura Dure. Dura Dure. Wurung si Dura Dure, sa isa. Sa ina wurung guntur. Wurung guntur. Wurung guntur. Jari, wurung si Dura Dure andi wurung guntur ina puang patei barang patei, puang lumun barang lumun. Puang matei jama karah, puang lumun jama nyumu. Ina patei wunu ulun, pakai matei milah ngumpe antu bere antu murun, riga antu harap, ngumpe antu sabuh antu samar, antu laing antu riha, antu laing antu mabarau, nampan marisak marekei malin-malin ma kantor Kabupaten Timur. Kabupaten takam katuluh, ya. Nampan ati ini maeh madia, nampan uweng rawet giger, uweng ladun maeh, iru diran here. Buina naan nyampur naan rawen bunrung. Kamat rirung. Artini, naun ina puang pepet barang pepet, puang jurah barang jurah, puang pepet ingeng malem, puang jurah sirum lintu, puang pepet ulun nelang jungu tangih, puang jurah hapa gundeh iku. Ina pepet ulun nelang talak unru, jurah hapa intai wulan. Pepet ulun nelang jungit kihi, jurah hapa riung hilu, yeru pakai nyampuran ira saki ngamuhan raya pilah. Iru hante guna hante rirat naun rirung naun ina kamat. Buina ni na nyampuran naan ranu ane. Ranu ina puang sauk barang sauk, puang alatu isi barang isi, naan pada hante guna hante rirat. Luwan amun kampar watung kampar tamiang galih taping ranu saluk ranu. Luwan kene antu bere antu murun antu rigat antu haram galih taping ranu saluk ranu. Bulu ina na nyampuran naan wusi weah. Ina ma wungen taun. Hanyu naan ngaran hanyu weah wungen taun. Jari ini ngaran weah, ngaran liwat wungen taun. Hanyu ina hante guna hante rirat, hante hasil hante paeda. Kawelum murunsia kajari tamiunring, kahante watang tenga karanrung pakun munuk. Are, iru sariran hanyu weah pakai nyampuran ira saki ngamuhan raya pilah nampan marisak marekei. Ayo banyak ini ya. Iya, iya. Bentuk sedede itu. Hoi. Bentuk sedede itu. Ayo. Lalan higa-higa iri. Iya, apa lo? Hang penalapangan dulu. Ya, bukan iri. Iri alam binang ada. Pokoknya iya, iya tengok. Di protokol, protokol ya. Iya. Iya, tapi perlu masuk. Sekat mau bang. Ayak na, mapuna. Ayak na, mapuna. Ayak. Oh, boleh. Mau cakap. Keliling waktu yaro kan? Naiknya mau nih. Ya. Tangga lah pada. Apa guna? Lain itu, lain itu malah. Nampan marisak marekei, mari nun, ma katuluh takam pimpinan hanya kurang orang kasih, itu ramen. Ira nai, ina ira saki, ina raya pilah, ina pang usaha tangis lagi, artini, mana, artini, atau hal itu kebayar. Kunci. Bukalah. Ya. Ya. Belum lampu ni. Belum. Iya, iya, iya. Nanti risak. Baik, bodoh. Nyonya Mori. Aku uling nga ni ma. Aku siru ada lu. Aku, kat, puris kata. Ina ati papala tu kalau lalu ina ati pakai hurup-hurupan ganti-gantian, pakai hanya nabe buat jaga Kabupaten Barito Timur na. Ayu, tarik. Anak Timur. Iru, balalu aku tarak. Balalu nupan kamu ina bulu tasalinu, saluku, pu lagi kawan, kawan bala-bala huang Kabupaten Barito Timur ina, bulu aku naan puris ine. Naan puris ine, iru. Puri Juli nek juntai, kendek labu langit, anak yang itara suei munsuk nai bai gagah walu. Sadiki takai uat kanggang ni rumah. Teka i Dara Maria, ka anak i Dara Meri, i Dara Meri ka anak Dara Meri, i Dara Meruan, i Dara Meruan, i Dara Meruwe, i Dara Meruwe. Anak kayu rumah. Namun hang iri, tukang iri. Amu le mulakan atei, jari anak mulai mata. Karena kami jawa ina riang. Kala sumu masega wih ini mangkukan dalam, anu. Kaliru sama yang mirai, mudi piu salulungan, mantuk mudi mapupuru ulu, mantuk malalansikan, mudi mabila ulu, mantuk maraung ulu. Kami katuluhan, kajarahan, hati ni hang huang Kabupaten Barito Timur, kami hati nila, pinaloloy, hati nila, kami hati. Wayu malai kapagat, kalung, kami pagat atang dalang, kementos burung. Katulung, arya aku kare, awung anak lagi. Uri manapeak damu ulu, ya. Tapeak watu, kasi, tapun mata. Tapi tanyakan gara gunung. Iru puris ku maine, umat miu bambang. Balalu aku ina di hampang lampat bengelinginan, balalu lagi kaan puris apa. Jajun rek watu tangun, jajun rek watu rajang riut, watu tangun rak liu kuta jaya. Teka i Datu Rete, lawu teka mau langit, ka anak i Datu Liang Kaki, i Datu Liang Kaki ka anak i Datu Liang Kawah, i Datu Liang Kawah ka anak i Datu Liang Kulu, i Datu Liang Kulu ka anak i Datu Siku Bulan. I Datu Siku Bulan ka anak i Datu Karas Laut, i Datu Karas Laut ka anak i Datu Karas Langit, i Datu Karas Langit ka anak i Datu Karas Layar. I Datu Karas Layar ka anak i Datu, ka anak i Datu Ubu, i Datu Ubu ka anak i Datu Kakah. Berarti ni baju ihau rueh makekue ilalantang inam. Aku bulu ngihau puris harimau. Ya. Kaya ihau nyagung, ye. Manabila nabuk tane ina, takam naria balutang ku. Kejar puris harimau payu patana. Iru raja Alah kapitana. Jata takam ina bulu buka. Aku ngele isa iru. Iru lawa papang awang la, la iya kapitane puris harimau pada dia guni kalau baya. Na tampek jamu lapak, na pindah jamu likir, na tampek iru ke bawun puris mutari kapitana iru. Iru ini pinai harimau malik iha, lalan harimau iru. Ayu, pinai malik. Wat, iya dulu. Nangalis. Pinai malik iru, wat raja rirung, raja ulau, piring kulis. Wat mangukar kala mulai. Raja rirung, raja ulau, iru. Puris hau. Anyen. Puris ina, takam Tamiang na hawat. Huan, huan. Huan. Puris Tamiang huan. Pakuruni, puris jamuhala. Huan, huan. Ya, huan. Amun kaliru. Tu enem walu. Tamang kalu teka antuk padi, antuk mara, antuk mawa, antuk liuk, antuk walu. Amun isa, rueh, telu, epat, enem, walu, itu pun bisa dia selalu ini, apa ini, mana kamu burung angkat. Kami katuluhan kajarahan di Kabupaten Barito Timur. Silakan sangkol. Silakan. Ada ang nube ina biar ada ang sebelum mau. Masa kare ku ni melu, anu, ngamulai di, anu? Ilan dia ina sa. Mayu, inu sa pa, anu? Lanta mu. Ya, madi diri lalat uning kami. Konser di. Iya, iya. Marah hanya marah. Dendang dulu.